Hoa here mā, ʻia ora na faʻahou ā tātou i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou. Tē faʻatae atu nei te taeaʻe Mauna e ʻo vau iho nei ia tātou e faʻaroʻo mai nei, mātaʻitaʻi mai nei, te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārereiraʻa. Hōroʻa mai ā te Atua i te aho ʻāpī, ʻia nehenehe tātou ʻia fānaʻo i te faʻaroʻoraʻa i tāna parau, nō te mea, mea faufaʻa te parau a te Atua i te mau mahana atoʻa, ʻia haʻapiʻihia, nō te mea te reira te hinaʻaro o te Atua. Tē ʻoaʻoa atu nei tātou i te poʻipoʻi, mai te tā tātou i ʻōmua mai inanahi nei, te fāriʻiraʻa i te ʻorometua herehia, tei rotopū atu ia tātou. ʻIa ora na maitaʻi i te ʻorometua herehia, tō tātou fāriʻiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. E, ʻia ora na te Philip, ʻia ora na atoʻa te Mauna, tātou tei ʻāmui mai, tō au i te poʻipoʻi, māuruuru maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa, tē ʻoaʻoa nei te ʻāʻau i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, te vāhi tei reira ʻoutou, te vāhi raʻehia atu i te hapuru, nei Pōrīnetia nei, ʻaore rā, ati aʻe te ao, te vāhi tei reira ʻoutou, māuruuru maitaʻi, e tē ʻoaʻoa nei tō tātou fārereiraʻa, e tiʻaturi nei au ē, ʻia arataʻihia tā tātou paraparau i te mana o te Vārua Maitaʻi, te roaraʻa o teie hora. Māuruuru maitaʻi. ʻOia mau, e hoa here mā, ʻua mātau tātou ʻia tuatāpapa tātou i te parau a te Atua, e tuʻu iho ā tātou i te faʻanahoraʻa, nā te mana o te Atua e arataʻi i tā tātou mau paraparauraʻa. I tā tātou haʻamarirau, tē tāparau nei tātou i te ʻorometua herehia, ʻia ʻōmua i tā tātou faʻanahoraʻa, mā te tāparauraʻa i te Atua ʻia pārahi mai, e nāna e arataʻi i te parau nāna, ʻo tāna i hōroʻa mai nō tātou i te poʻipoʻi. Māuruuru maitaʻi i te ʻorometua herehia, nō te pure tā ʻoe e rave mai. Tē pure rā tātou. Tō mātou Atua, tō mātou Fatu, tē hinaʻaro nei mātou i te poʻipoʻi, te haʻamāuruuru iā ʻoe, te faʻahanahana iā ʻoe, tō mātou Atua. Haʻamaitaʻi atoʻa mātou iā ʻoe, tō mātou Fatu, nō te fānaʻo tā ʻoe hōroʻa mai mātou, ʻia nehenehe mātou e tuatāpapa i tā ʻoe parau. Hou rā mātou ʻa heheu ai i tā ʻoe parau, tono mai ʻoe te mana o te Vārua Maitaʻi i roto ia mātou, i roto i tā tātou ʻāparauraʻa. Riro ʻoe, ʻoe te ʻorometua i te poʻipoʻi, nā ʻoe e arataʻi i te ʻāparauraʻa. ʻIa heheu mātou i te mau ʻāpī o tā ʻoe parau, ʻia nehenehe ʻoe e haʻamoʻa ia mātou i te parau mau nā ʻoe ra. Nō te mea tō parau hoʻi te parau mau. Tō mātou Fatu, arataʻi ʻoe i te pupu, haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou pāʻātoʻa, i te iʻoa o tō mātou Fatu, Ietu Metia, e pure atu ai mātou i te pure. ʻĀmene. Terā, faʻahaʻamanaʻo roa ia tātou, tei roto tātou i te puta a Iosua, i te roaraʻa o te tuata, e te hepetoma, tei roto tātou i te Iosua i te pene 10, e tā tātou ʻīrava tumu, te arataʻiraʻa ia tātou, i te ʻīrava 42. Hōʻē ā parau ā taua mau ariʻi ra, e tō rātou atoʻa ra fenua ia Iosua, nō te mea, nā te Atua o Iseraela, nā Iehova i aro i tā Iseraela ra tamaʻi. Te pāpū ra ia tātou ē, tā tātou tumu parau nō teie hepetoma, tē aro nei te Atua nō tātou. ʻĀreʻa i teie hepetoma ʻāpī, tei roto vau i teie mahana ʻāpī, tei roto vau ia tātou i te tahi atu tumu parau tā tātou tei faʻataʻahia nō teie mahana. Hou rā tātou haere atu i reira, faʻahaʻamanaʻo mai te ʻorometua herehia ia tātou, te tumu parau tā tātou i hiʻo mai inanahi nei, te hara rahi i vai i Tanaana, i faʻaoti roa ai te Atua, i haʻamouhia te nūnaʻa, e aha te mau manaʻo tā ʻoe e nehenehe faʻahaʻamanaʻo ia tātou, te ʻorometua herehia, i te tumu parau tā tātou i hiʻo mai inanahi nei? Māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru maitaʻi te Philip, ʻua ʻite mai tātou i te vai ra te tahi tūʻatiraʻa i roto i te oraraʻa i orahia Mōte, Iosua, Tanaana, e te tahi ʻatiraʻa roto i tō tātou oraraʻa. ʻA tahi roa, Tenete i te pene 15, e te ʻīrava 16, e parau te Atua ē, maha uʻi, maha uʻi i reira i te hara, nō te mea te hara a te mau ʻāti Amori, feiā e ora ra i Tanaana, ʻaita i raʻe te tahi fāito fifi mau, fāito ʻino mau, 400 matahiti, maha uʻi. ʻUa vaiiho te Atua i roto i teie ʻīrava, e ʻite tātou i te aroha o te Atua. Vaiiho te Atua te tahi taime. Nō ʻoe Tanaana, ʻia nehenehe Tanaana ʻia fāriuhia, ʻia nehenehe Tanaana ʻia ʻite, ʻo vai terā Atua, terā Atua ʻo tei parau nāʻu e aro nō ʻoutou, ʻo vai terā Atua, terā Atua tō Iseraela. ʻIa vaiiho te Atua, 400 matahiti i te roaraʻa nō te nūnaʻa, ʻia tātarahapa. ʻIa hoʻi anaʻe mai tātou i roto i te ʻāʻamu nō Iosua, e te taime parau ai Mōte i roto i te Teuteronomi i te pene 18, te taime te reira tomo ai Iseraela i Tanaana, te tahi vā, te tahi taime, ʻua raʻe roa te ʻino, te hara e vai nei i roto i taua mau nūnaʻa ʻētene, mai te ʻāti Amori ānei, ʻaore Rotua, te mau nūnaʻa e vai ra i Tanaana, faʻaoti ai te Atua e haʻamou. Te parau tā tātou i faʻahaʻamanaʻo noa nei, faʻahaʻamanaʻo nei inanahi nei, haʻapinepine i te parau, terā ia parau ʻua here te Atua i te taʻata hara. ʻAita rā te Atua i here te hara, i au i te hara, tā tātou e rave nei, tā tātou i vai noa nei i roto i tō tātou ʻāʻau, tā tātou i tāpeʻa noa nei i roto i tō tātou oraraʻa. E nā te reira i arataʻi tātou i te pohe, te haʻamouraʻa, i roto i teie mau ʻīrava, mau ʻāʻamu tā tātou i tuatāpapa nei. Te vai ra terā ʻatiraʻa, tā tūʻatiraʻa, roto i teie ʻāʻamu, e tō tātou oraraʻa i teie mahana. E Atua aroha tō tātou. Vaiiho te Atua te tahi taime nō tātou, nō te māʻitiraʻa, hoʻi i te Atua, ʻaore rā, aro i te Atua. Terā rā ʻua māʻiti tātou, e mai te peu māʻiti tātou i te ora, mai tā te ʻāʻamu i parau nei, e ora mure ʻore hoʻi ia. Mai te peu rā tāmau noa ia tātou i roto i terā hara, i te tāpiʻi i roto i terā hara, e haʻamou te Atua te hara tā tātou e rave nei, e nō te mea hoʻi terā hara tei roto ia tātou, haʻamou te Atua ia tātou. E ʻere paʻi tō tātou Atua te Atua ʻāpōpō, e? ʻO e Atua aroha, parau mau, te vai atoʻa ra terā manaʻo, e paʻi Atua aroha, e Atua aro, e Atua haere i te aroraʻa, e Atua nō te nuʻu, te vai ra terā mau manaʻo. Mea nāfea rā tātou i te māramarama, te reira, e ʻo tātou i tuatāpapa i tāna parau, e teie atoʻa tā tātou e tuatāpapa nei i te roaraʻa o teie mahana. Terā riʻi te tahi mau manaʻo, pūʻohuraʻa te mau manaʻo inanahi. Māuruuru. I te tumu parau tā tātou i ʻite mai inanahi nei, ʻoia hoʻi, te vai ra te tumu i faʻaoti ai te Atua haʻamou roa i te nūnaʻa nō te hara rahi ia i ravehia. E ʻoia atoʻa tātou i teie mahana, e tātou i haʻamanaʻo ai mai tā te Atua i rave i tahito ra, e nehenehe atoʻa te Atua e rave i teie mahana. Te vai ra rā, nō te mea, e au ia tātou ia ʻite ē, te Atua, ʻo te haʻavā manahope. Terā ia tā tātou tumu parau nō teie poʻipoʻi, e haʻavā manahope te Atua. ʻIa faʻahitihia te parau nō te haʻavāraʻa, te vai ra ia te parau, te vai ra ia terā tumu parau ē, nō te parau-tiʻa. Nō te mea, eʻita te Atua e rave hape noa i tāna ʻohipa. E mea tiʻa te ʻohipa a te Atua e rave ra. ʻIa taiʻo tātou i te hōʻē o te mau ʻīrava, ʻo tei hōroʻahia mai nō tātou i te roaraʻa o teie mahana, tē pāpaʻi ra te hōʻē taramo. Taramo 7, i te ʻīrava 11, 12, tē nā ʻō ra paʻi terā taramo ē, nō ʻō i te Atua ra tōʻu pāruru, e ora ai au nei, e faʻaora ʻoia i tei tiʻa te parau i te ʻāʻau ra. Te ʻīrava 11, e haʻavā parau-tiʻa te Atua, e ʻore i tuʻutuʻu ai tōna riri i te feiā parau-ʻino ra. Terā hoʻi ia, e haʻamanaʻo ra ia tātou i te parau tā te ʻorometua i faʻahiti aʻenei ia tātou i terā tumu parau inanahi nei. Eʻita te Atua e au i te parau-ʻino, e au i te mau parau faufau, ʻaore rā i te oraraʻa ʻino, i te oraraʻa faufau, nō te mea, e nehenehe atoʻa te riri o te Atua e tae mai i niʻa iho i te mau taʻata atoʻa ʻo tei ʻore i faʻaroʻo i tōna reo, i te peʻe i tāna faʻaueraʻa. Mai te tau ʻĪteraʻera e tae roa atu mai ia tātou e ora nei i te mahana, noa atu e mea ātea tātou ʻia faʻaauhia ia ʻĪteraʻera, te fenua ʻĪteraʻera. Tei roto rā teie parau i te tāʻatoʻaraʻa o teie nei ao, tā tātou ia e ʻite ra ē, terā, e haʻavā manahope te Atua. ʻUa ʻite mai te Atua e aha te tumu e au ai ʻia tae mai i te faʻahaparaʻa. Nō reira, i te poʻipoʻi, e te ʻorometua herehia, tei roto tātou i te parau nō te hōʻē Atua haʻavā, e nō te parau-tiʻa, e au te reira nā mea e piti ʻia tiʻa mai i mua i te aro o te mau taʻata atoʻa. Māuruuru, te mau manaʻo mātāmua tā tāua e nehenehe e ʻiriti i roto i te tumu parau nō teie mahana. ʻOia, māuruuru maitaʻi taeaʻe Philip, ʻia faʻahiti te tahi raʻatira, te tahi raʻatira nō te nuʻu, te nuʻu. E haere tātou e aro te tahi fenua, haʻamou tātou terā fenua. I roto noa terā parau, ʻua riro terā parau ei haʻavāraʻa. Tō te Atua parauraʻa ia Iotua, ʻia tomo ʻoe i Tanaana, nā ʻoe e aro terā mau, e aro ʻoe, e aro ʻĪteraʻera terā mau nūnaʻa. ʻUa riro terā taime e parau haʻavāraʻa nō teie mau nūnaʻa. ʻUa topa mai te haʻavāraʻa, ʻua topa mai te utuʻa nō terā mau nūnaʻa. Tā Iotua, tā ʻĪteraʻera, e haere atu e aro. Haʻavāraʻa. Pēnei aʻe nehenehe tātou e ui. ʻO vai paʻi tē nehenehe e haʻavā? Tātou, mau taʻata, e ʻere terā tō tātou tiʻaraʻa. Terā te taʻa ʻē a tātou e tō tātou Atua. Tō tātou Atua. ʻIa parau te Atua te tahi parau nō te haʻavāraʻa, te tahi nūnaʻa, ʻaore rā te tahi taʻata, e ʻere nō te mea ʻua riri te Atua. E ʻere nō te mea ʻaita te Atua e au ra te mau taʻata e vai ra i roto i terā nūnaʻa. Eʻita. Nō te mea hoʻi ʻua aroha te Atua. E nō te mea nō tōna hoʻi aroha, ʻaita te mau nūnaʻa e hinaʻaro mai ra terā aroha, ʻua hinaʻaro noa te mau nūnaʻa i te tāpiʻi i niʻa i teie hara, ʻa rave ai te Atua te tahi faʻaotiraʻa. Tē nā ʻō atoʻa ra paʻi te tahi ʻīrava, i roto i te Roma te pene 6 i te 23, mātau tātou i te ʻīrava. E aha te utuʻa o te hara? E aha tō muri mai te hara? E pohe. Eʻita te Atua e nehenehe e faʻahapa i tāna parau. Eʻita te Atua e nehenehe e faʻahapa i tāna parau, mai te peu e tātarahapa tātou i te hara tā tātou e rave. Mai te peu e tātarahapa tātou i te hara tā tātou e rave, e parau te Atua, ʻua faʻaorahia ʻoe. Haʻaparautiʻa vau ia ʻoe. I roto i te parau nō te haʻavā, te tahi haʻavā parau-tiʻa, hōʻē haʻavā mau, terā te huru o te Atua, terā huru moʻa, te moʻaraʻa o te Atua. Eʻita te hara e nehenehe e ʻāpiti atu i te moʻaraʻa o te Atua. ʻEita, ʻeita, ʻeita roa atu. E ʻua ʻite atoʻa ʻĪteraʻera te reira. E ʻere noa nō te mau nūnaʻa ʻētene i teie parau. ʻUa riro atoʻa i ʻĪteraʻera iho, tā tātou i tuatāpapa i te toata maʻiri aʻenei, nō te ʻāʻamu nō ʻĪteraʻera, Mōte, i roto i te puta ʻEtoto. ʻUa tāpaʻo atoʻa te haʻavāraʻa i roto i te nūnaʻa nō ʻĪteraʻera. Haʻavāraʻa, te taime ia, hōʻē taime i roto i te matahiti. Haere ia te tahuʻa rahi i roto i te vāhi moʻa roa. Tāmā i te hara a te nūnaʻa tāʻatoʻa. Hōʻē taime i roto i te matahiti. ʻUa riro terā mahana, e haʻavāraʻa nō ʻĪteraʻera. ʻEita tātou e paraparau nei nō, parau nō te mau nūnaʻa ʻētene, nō ʻĪteraʻera. Tē taʻa ra tātou, noa atu te hara tei roto i terā mau fenua ʻētene, te hara tei roto i ʻĪteraʻera, tē vai ra te tahi haʻavāraʻa. Terā rā, e Atua aroha tō tātou, e Atua parautiʻa tō tātou. ʻO vai paʻi ia tātou, nō te parau atu i te Atua ē, ʻaore rā e mau manaʻo tā tātou e manaʻo nei, e paʻi te Atua. ʻIa, e Atua haʻavī atoʻa ʻoe, e ʻere ʻoe i te tahi Atua parautiʻa. E ʻere ʻoe i te tahi Atua aroha, nō te ʻohipa tā ʻoe e rave nei. ʻEita, ʻeita, ʻeita roa atu. Mai te peu ʻua mātau maitaʻi tātou i tō tātou Atua, e parau tātou i tō tātou Atua, ʻua tano. Nō te mea e Atua parautiʻa ʻoe, e Atua tano, e Atua moʻa, e Atua e nehenehe e parau, e Atua aroha. Terā rā, hōroʻa te Atua i tōna aroha, e aha tā tātou e hinaʻaro nei? Fāriʻi, ʻaore rā, vaiiho atu i te aroha. ʻEiaha rā tātou e māere, te ʻōpuaraʻa, ʻaore rā, te utuʻa e vai ra i muri. Pohe, ʻaore rā, e ora. Roto rā te parau nō te haʻavāraʻa, te haʻavā, ʻoia hoʻi terā tōna tiʻaraʻa, tō tātou Atua. ʻŌpuaraʻa, ʻia haʻamau te Atua te parautiʻa i roto i tōna nūnaʻa, te mau vāhi atoʻa, ʻia haʻamau atoʻa te Atua te parau nō te hau i roto i te mau fenua atoʻa tā ʻĪteraʻera e tomo atu. Mau nūnaʻa atoʻa tā ʻĪteraʻera e tomo atu. Teie nō te tahi mau manaʻo, taeaʻe Philip, o te ʻōmuaraʻa i tā tāua paraparauraʻa. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua herehia, ʻoia mau ē, tē ʻite ra tātou ē, e hoʻi mai ā tātou i niʻa i terā parau. ʻEita te Atua e rave hape i tāna ʻohipa. Nō te mea ʻua ʻite te Atua i te mau mea atoʻa. ʻIa hape te hōʻē taʻata, e au ʻoia ʻia haʻavāhia, ʻia tuatāpapahia, ʻia hiʻo maitaʻihia te mau ʻohipa i tupu, e ʻia oti anaʻe te reira tuatāpaparaʻa, i reira te faʻaotiraʻa e ravehia ai. ʻUa taiʻo mai na tātou inanahi nei, 400 matahiti, e maha uʻi, tei hōroʻahia i te ʻāti ʻĀmori. Teie nūnaʻa e pārahi ra i Tanaana. E vāhi te reira tā te Atua i tohu na ia ʻĪteraʻera, e haere ʻoe e pārahi i roto i teie vāhi. E teie faʻanahoraʻa, teie ʻaroraʻa, teie ʻōpuaraʻa, nā te Atua e faʻanaho. E ʻere nā ʻĪteraʻera, nā te Atua e arataʻi ia ʻĪteraʻera ʻia tae i taua vāhi ra. E mārama mai tātou ē, teie ʻaroraʻa, nā te Atua e ʻaro ra. ʻAita ānei atoʻa te Atua e ʻaro ra nō tātou i teie mahana? ʻIa taiʻo ā vau i te tahi parau tā Mōte i faʻahiti i roto i te Teuteronomi i te pene 4, mai te ʻīrava 5 e te 6, tē nā ʻō ra paʻi ʻo Mōte ia ʻĪteraʻera ē, inaha, ʻua faʻaʻite atu au ia ʻoutou i te mau haʻapaʻoraʻa e te ture, tā tāʻu Atua tā Iehova i faʻaue mai iāʻu ra, ei haʻapaʻoraʻa nā ʻoutou i te fenua tā ʻoutou e tiʻi e rave nei ei pārahiraʻa. E tēnā na, e haʻapaʻo maitaʻi i taua mau parau ra e rave. ʻO tō ʻoutou ia paʻari e te haʻapaʻo maitaʻi i mua i te aro o te feiā e ʻite i teie nei mau haʻapaʻoraʻa, e riro ia i te parau ē, tiʻaraʻa nūnaʻa rahi paʻari e te haʻapaʻo maitaʻi o taua feiā ra. E rā, e riro nei e te ʻorometua herehia, te tahi hiʻoraʻa faʻahiahia teie tā Mōte e parau nei ia ʻĪteraʻera, e parau atoʻa mai nei ia tātou i teie mahana, ʻia riro ʻoutou ei hiʻoraʻa, nō te mea tē vai ra te mau faʻaueraʻa, tē vai ra te mau ture, e ʻo tei hōroʻahia, e au ʻia haʻapaʻohia, e au te mau taʻata atoʻa ʻia haʻapaʻo, e aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e faʻaʻūʻana atu i roto i teie parau, ia i te faʻaueraʻa tā te Atua i hōroʻa ia Mōte, e parau atu ia ʻĪteraʻera. Terā te hiaʻai e te hinaʻaro o te Atua. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua. ʻOia, māuruuru maitaʻi. ʻOia mau ā, teie te hinaʻaro o te Atua, ʻia nehenehe ʻo ʻĪteraʻera e riro terā mōrī i roto i te ao pōiri. ʻIa ʻama mai terā mōrī, ʻo vai tō roto, mai te peu e ʻama te tahi mōrī, tē vai ra te hinu, tē vai ra te mōrī, tē vai ra te, ʻeiaha noa e mōrī mea mohimohi noa, ʻaita, e mōrī mea ʻama, tē vai ra te, e hiʻoraʻa anaʻe, ʻaore rā e tāiperaʻa anaʻe teie nō tātou ʻia māramarama. ʻO vai te mōrī, ʻo vai teie hinu e vai nei, te Vārua Maitaʻi, te vairaʻa a te Atua i roto i tōna nūnaʻa, nā te reira e faʻariro tōna nūnaʻa ei mōrī nō teie ao, nō te mau nūnaʻa atoʻa ʻia rātere ʻo ʻĪteraʻera. E parau paʻi ia tātou ē, mea faʻahiahia, ʻa tahi roa inanahi nei, ʻua parau te Atua ia ʻĪteraʻera, ʻeiaha ʻoe e haʻapeʻapeʻa, nāʻu e ʻaro nō ʻoutou. I roto i te mau ʻīrava tā ʻoe i taiʻo iho nei, terā te ʻōpuaraʻa, ʻia nehenehe ʻoe ʻia riro ei mōrī, ei tūrama i teie ao. Nō te faʻaʻiteraʻa ʻo vai mau rā, ʻo vau, Iehova, tei poiete te raʻi e te fenua, tei poiete ia ʻoutou. Te taʻa ra ia tātou, tē vai ra te ʻōpuaraʻa, e te ʻōpuaraʻa, e ʻere paʻi te ʻōpuaraʻa ʻiʻino. E ʻere te ʻōpuaraʻa nō te pohe, e ʻere te ʻōpuaraʻa nō te haʻamouraʻa. Tāna ʻōpuaraʻa nō ʻĪteraʻera, e nō te mau nūnaʻa ʻētene, ʻia nehenehe rātou ʻia ʻite ʻo vai ra te Atua, ʻia nehenehe rātou ʻia ʻite i te aroha o te Atua, ʻia fāriʻi i te aroha o te Atua, ʻia nehenehe te mau nūnaʻa atoʻa ʻia tātarahapa i te ʻino tā rātou e vai nei, terā te ʻōpuaraʻa tā te Atua i ʻōpua. E nō ʻĪteraʻera, ʻua haʻapāpū te Atua, ʻo ʻoe te riro ʻei rāmepa, ʻo ʻoe te riro ʻei mōrī, ʻei tūrama i te ao. Teie rā, i roto atoʻa i te mau ʻīrava tā tātou e nehenehe e taiʻo mai, i roto i te Teuteronome i te pene 12, ʻīrava 29 e 30. Teuteronome, pene 12, 29 e 30. ʻIa pau te mau ʻētene i mua iā ʻoe i tō Atua ra iā Iehova, i tā ʻoe i haere nei e faʻaʻere, e ʻia onohia rātou iā ʻoe ra, ʻia pārahi ʻoe i tō rātou ra fenua. E terā te ʻīrava tāʻu e hinaʻaro nei e taiʻo haʻapāpū nō tātou. ʻĪrava 30. E haʻapaʻo maitaʻi iā ʻoe iho, ʻia pau rātou ra, ʻia ʻore hoʻi ʻoe ʻia fifi i te peʻeraʻa atu iā rātou ra. E ʻeiaha hoʻi ʻoe ʻia ui i tō rātou ra mau atua, i te nāʻōraʻa ē, inaha teie nei mau nūnaʻa i te haʻamori i tā rātou ra mau atua, e nā reira atoʻa hoʻi au iāʻu nei. Te taʻa ra ia tātou, ʻua parau te Atua, ʻĪteraʻera, e riro ʻoe ʻei rāmepa. I mua iā ʻoe, e horo ʻoe i te mau nūnaʻa, nō te mea, nāʻu e aro nō ʻoe. Nō te hara tā rātou e rave nei, nāʻu e aro nō ʻoe. E haʻamou vau terā mau nūnaʻa. Te ʻīrava 30 ra mea pāpū maitaʻi. E ʻore i te parau ra te Atua ē, ʻua māʻiti vau iā ʻoe, terā rā, ʻĪteraʻera, haʻapaʻo maitaʻi iā ʻoe. ʻEiaha ʻoe ʻia kōpia mai iā rātou atoʻa te huru. Nō te aha, tē nā ʻō ra te ʻīrava i te pae hopeʻa, nō te mea te ʻohipa tāʻu e rave i niʻa i terā mau nūnaʻa, e rave atoʻa vau terā haʻavāraʻa i niʻa iā ʻoe. Te taʻa ra ia tātou, e ʻere paʻi te taʻata tā te Atua e aro nei. Tē aro nei te Atua terā hara. Tē aro nei te Atua te niu o te hara, tā tātou i tuatāpapa i te hepetoma i maʻiri aʻenei. Terā aroraʻa e vai ra i muri i te mau aroraʻa atoʻa. Te taʻa ra ia tātou, terā te ʻōpuaraʻa a te Atua. Tō te Atua ʻōpuaraʻa te faʻaoraraʻa ia tātou. Haʻamanaʻo ʻoe rā, te Atua i ʻĪteraʻera, haʻapaʻo maitaʻi iā ʻoe. ʻEiaha ʻoe mai iā rātou rā i te huru. Noa atu ā, ʻua pau teie mau nūnaʻa. Mai te peu noa atu e haʻamori ʻoe i tō rātou mau atua, te ʻohipa tāʻu e rave i niʻa iho i teie mau nūnaʻa, e nā reira atoʻa vau i niʻa iā ʻoe. Te taʻa ra ia tātou, e ʻere noa paʻi e favoritisme, nō te mea hoʻi ʻĪteraʻera, nōʻu ʻĪteraʻera, ʻaita, mātou ʻua hara, mea nehenehe noa, ʻaita. E, ʻia riro tā tātou ʻē, ʻei ʻē, tā tātou ʻaita, ʻei ʻaita, i mua i te parau a te Atua. Terā te tahi mau manaʻo, ʻia au te mau ʻīrava i roto i te Teuteronome te pene 4, e te pene 12. Māuruuru maitaʻi e te ʻorometua herehia, nō te mau tūramaraʻa tā ʻoe i hōroʻa mai nei, ʻia nehenehe ā tātou ʻia haʻamāuruuru i tō tātou Atua, ʻaita ʻoia e vaiiho pōiri noa ia tātou, ʻia ʻore tātou i ʻite e te haere atu ra tātou i hea. ʻOia mau, nō te mea, mea rahi te mau parau e haʻapāpū ra ia tātou ē, ʻua riro mau ā te Atua ʻei haʻavā parau tiʻa. Tē nā ʻō ra paʻi te tahi Taramo, Taramo 96, ʻīrava 10, tē pāpaʻi ra te Taramo ē, ʻa parau na i rotopū i te mau ʻētene ē, ʻo Iehova te Ariʻi. ʻA parau na tātou i rotopū i te feiā o tei ʻore e hinaʻaro e te faʻaroʻo mai ē, ʻo Iehova te Ariʻi. E haʻamauhia te fenua, e ʻore roa e ʻāueue. Terā te faʻaararaʻa tā te Atua. E haʻamauhia te fenua, e ʻore roa e ʻāueue. Tē haʻavā nei hoʻi ʻoia i te mau taʻata mā te parau tiʻa. ʻAita e parau hape. ʻIa faʻaoti te Atua i tāna mau faʻaotiraʻa, e tupu tāna mau faʻaotiraʻa mai tā te ʻorometua i haʻapāpū ia tātou i nā ʻō nei. Nō te mea, ʻia faʻaroʻo ā tātou i te mau parau ʻāpī e tupu ra i teie mau mahana, te mau ʻati, terā tamaʻi, terā mau mea, terā mau mea. Te mau faʻanahoraʻa atoʻa noa atu ē, e aha te oraraʻa. Roaʻa tātou i te parau nō te oraraʻa tōtiare, te parau nō te poritita, te parau nō terā nūnaʻa, terā nūnaʻa. ʻUa ʻūʻana te mau mea atoʻa. E haʻavā ra. E haʻavā nei hoʻi ʻoia i te mau taʻata atoʻa mā te parau tiʻa. ʻUa haʻavā te Atua, mai tā te ʻorometua i faʻahaʻamanaʻo ia tātou ē, ʻua haʻavā te Atua i te mau ʻāti ʻĀmori. ʻUa rave, ʻite mai atoʻa tātou i te roaraʻa o te Atua, e haʻavā te Atua i te tahi atu mau nūnaʻa. Mai tā te Atua atoʻa e haʻavā ia ʻĪteraʻera nō te mea, ʻua paruparu atoʻa ʻo ʻĪteraʻera i roto i tōna oraraʻa. ʻOia atoʻa tō tātou oraraʻa, e au ia tātou ʻia haʻapāpū i tō tātou tiʻaturiraʻa. Nō te mea, ʻeita te Atua e vaiiho noa te parau o te hara, ʻia vai noa na e ʻūʻana noa atu, ʻeita. E upoʻotiʻa te parau tiʻa a te Atua. E ʻere ānei, e te ʻorometua Herehia, nō te mea tē haʻavā nei te Atua i te mau taʻata atoʻa mā te parau tiʻa, e tā te Atua e haʻamau, ʻeita e ʻāueue, e vai ʻoia e tae roa atu i te hopeʻa o te parau o teie nei ao. Māuruuru maitaʻi e te ʻorometua Herehia, nō te mau manaʻo tā ʻoe e nehenehe e faʻaʻūʻana atu. ʻOia, māuruuru maitaʻi e Filipa, i roto i teie ʻāʻamu, i roto i teie tuatāpaparaʻa nā tātou, e ʻite paʻi tātou i te huru o te Atua. Tē nā ʻō atoʻa ra i terā manaʻo, tē vai ra te tahi manaʻo e faʻahitihia i roto i tā tātou puta arataʻiraʻa. Te ʻōpuaraʻa nō te Atua, e ʻere terā ʻaroraʻa, e ʻere terā, parau paʻi tātou terā ʻaroraʻa, terā guerre, tā tātou e nehenehe e parau, tā tātou paʻi e nehenehe e parau ē, ʻia, terā hoʻi te ʻōpuaraʻa a te Atua, ʻia haere hoʻi te ʻaroraʻa, ʻia haere hoʻi te tamaʻi. ʻEita, e ʻere terā te ʻōpuaraʻa e vai ra i muri nō te Atua. Te ʻōpuaraʻa rā, te haʻamauraʻa, te haʻapāpūraʻa, te parau tiʻa, e te hau i roto i te mau nūnaʻa, i roto i ʻĪteraʻera, e te mau vāhi atu. Terā te ʻōpuaraʻa. Hōroʻa noa paʻi tātou i te tahi hiʻoraʻa. Terā mau nūnaʻa ʻētene, pupu tūtia e tā rātou mau tamariʻi. ʻAore rā, parau atu ā te mau peu tā tātou i taiʻo nei i roto i te mau ʻīrava ānanahi nei. Parau atu ā te mau peu. ʻUa riro te reira mau peu ei mea faufau i mua i te aro o te Atua. Nō te aha te Atua e haere mai ai i roto i teie mau nūnaʻa? ʻIa nehenehe terā mau nūnaʻa, ʻia haʻamau-faʻahou-hia te parau nō te parau tiʻa, e te parau nō te hau. ʻIa, hōroʻa noa paʻi au te tahi hiʻoraʻa ʻo ahau. Mai te peu paʻi e haere mai te tahi taʻata i roto i tōʻu ʻutuāfare, e rave i tāʻu tamahine e 5 matahiti. Parau mai ē, nō te haere paʻi e pupu tūtia nō terā atua. E vai te hau i roto i tōʻu ʻutuāfare? E vai rānei te hau i roto i te tōtaiete? ʻAita vau e tiʻaturi nei. E tē haʻamāuruuru nei au i te Atua, nō te mea, ʻaita ʻo ahau teie mau peu, nei Pōrīnetia nei. ʻAita vau terā mau peu. Tē haʻamāuruuru nei au i te Atua. Terā rā, noa atu ā paʻi e terā mau peu ʻua morohi, ʻua ʻore i te tau tā tātou e ora nei, tē vai atoʻa ra te tahi mau peu ʻo tei riro ei faufau i mua i te Atua, tā tātou e tuʻu noa nei i roto i tō tātou ʻāʻau. Terā tā te Atua e hinaʻaro nei e ʻaro. ʻEiaha tātou, terā rā ʻino tā te Atua e ʻaro nei. Te metua o te ʻino, ʻo vai te metua o te ʻino? Tātani. Terā te ʻaro a te Atua. E mai te peu ra e parau tātou e Tātani, haere noa mai i roto i tōʻu oraraʻa. Te hōʻē ā rāveʻa tā te Atua ʻo ahau e nehenehe e rave. Hōʻē atoʻa ia nō ʻĪteraʻera. Hōʻē atoʻa ia nō tātou. E parau paʻi ia tātou ē, e Atua aroha tō tātou. Hōpoi mai ra te parau tiʻa, hōpoi atoʻa te hau. ʻIa hōpoi, ʻia haere tātou i roto i te Atua. ʻIa tomo tātou i roto i te Atua. ʻIa vaiiho tātou i te Atua, haere mai roto i tātou, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi. Mau taeaʻe, mau tuahine, e hau te roaʻa mai. Mau taeaʻe, mau tuahine, e parau tiʻa te roaʻa mai. Mau taeaʻe, mau tuahine, e ō atoʻa mai terā parau ē, e riro atoʻa tātou mai te Atua ra i te huru. Terā te ʻōpuaraʻa a te Atua. Mai te peu rā, haʻaʻetaʻeta vau i tōʻu ʻāʻau, ʻaore rā e haʻaturituri vau i tōʻu tariʻa, parau ai tātou tē vai ra te tahi taime e topa mai te haʻavāraʻa. ʻEiaha tātou e parau i te Atua ē, tā ʻoe haʻavāraʻa e ʻere i te mea tano. Nō te mea terā manaʻo nō ʻō mai Tātani ra. ʻIa parau ra tātou ia, e Atua parau tiʻa hoʻi. E Atua haʻavā, e Atua parau tiʻa, e Atua aroha, e Atua ʻāfaro. E aha, nā te aha e arataʻi ra ia tātou i teie mahana? Te parau ia nō tāna ture. Tāna ture, tōna iho terā huru. Te huru terā o te Atua. Mai te peu ʻa paʻi tātou i terā ture. Hōroʻa noa, hōroʻa vau i te tahi hiʻoraʻa, pupuraʻa tūtia i te mau tamariʻi. Tē vai ra te tahi ture. I roto i te ture 10 ʻaore, ʻeiaha ʻoe e taparahi taʻata haʻapūai. Tu ne tueras point. Mai te peu ʻua auraro vau terā ture, e hōpoi vau i te hau i roto i tōʻu ʻutuāfare, i roto i tōʻu ʻāʻau, i roto i te tōtaiete tāʻu e ora nei. Terā te ʻōpuaraʻa tā te Atua e ʻōpua nei, nō tātou pāʻatoʻa, i teie mahana atoʻa, i teie mahana, nō Iosua terā ra tau, nō tātou atoʻa i teie mahana. Mau vāhi atoʻa, terā tā te Atua ʻōpuaraʻa. E aha rā tā tātou māʻitiraʻa, nā tātou te reira e feruri, nā tātou te reira e rave mai i te faʻaotiraʻa. Haere i te mau manaʻo, taeaʻe Philip. Māuruuru, māuruuru maitaʻi e te ʻorometua Herehia. E mau manaʻo hopeʻa roa e faʻaoti atu ai tātou, tē pāpaʻi ra ʻo Pauro i teie parau i tāna tamaiti a Timoteo. Tē nā ʻō ra Pauro i roto i Timoteo 2, te pene 4, ʻīrava mātāmua, e tae noa atu i te ʻīrava, te 8 o te ʻīrava. ʻĪrava mātāmua: E teie nei, tē parau hua atu nei au iā ʻoe i mua i te aro o te Atua, e i tō te Fatu ra, i tō Ietu Metia, ʻo tē haʻavā nei tei ora ra e tei pohe, ʻia fā mai ʻoia, ʻia tae i tōna ra pātireia. ʻUa ʻite tātou ē, teie tau tā tātou e ora nei, te tau ia o te pātireia, tē vave nei te pātireia o Ietu i te fā mai. ʻĪrava vaʻu: E teie nei, tē vaiihohia ra te torona e te parautiʻa nō, tā te Fatu, tā te hiʻo parautiʻa ra, e hōroʻa mai nōʻu ʻia tae i taua mahana ra. E ʻere hoʻi tōʻu anaʻe ra, ʻo tō te feiā atoʻa ra i hinaʻaro i taua fāraʻa mai nōna ra. Metua herehia, terā te piʻiraʻa. Tē vave nei ʻo Ietu i te hoʻi mai. Tē parau ra ʻo Pauro i tāna tamaiti i roto i te Vārua e haʻapaʻo maitaʻi. ʻUa pāpū iāʻu ē, terā tā te Atua e faʻanaho. ʻUa faʻanaho te Atua i te torona nō Pauro. Faʻanaho atoʻa nō tāna tamaiti te faʻaitoitoraʻa. ʻAita ānei te Atua e faʻanaho atoʻa i te tahi torona nō tātou atoʻa i teie mahana, i teie poʻipoʻi? Tō ʻoe metua herehia, māuruuru maitaʻi i te mau manaʻo hopeʻa tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai. ʻOia, māuruuru maitaʻi. I parau ai Pauro teie mau, i pāpaʻi ai Pauro teie mau ʻīrava, nō te mea hoʻi ʻua nā roto mai Pauro, ʻaore rā ʻua ʻāpeʻe mai Pauro te tahi ʻēʻa. Te tahi ʻēʻa, e te pae hopeʻa, tē haʻapāpū nei Pauro ē, tei iāʻu ra te torona teie nei. Te torona parautiʻa, tei iāʻu ra. ʻUa horo mai Pauro i roto i terā ʻēʻa, parau tātou e ʻēʻa pirihaʻo. E ʻere te ʻēʻa ʻaʻano, ʻēʻa pirihaʻo. E tē parau ra terā ʻēʻa ē, terā ʻēʻa, e ʻere paʻi hōʻē nō porōmu. Terā ʻēʻa, hōʻē ia taʻata terā ʻēʻa. Tē parau ʻo Ietu, ʻo vau te ʻēʻa, te parau mau, e te ora. Mai te peu paʻi e ʻaro tātou i roto i te mau ʻaroraʻa, tei niʻa iho tātou i te raʻi, tei roto Ietu i tō tātou oraraʻa. E tae atu ʻoe ia tātou i te parau, te haʻapāpūraʻa i teie poʻipoʻi, teie mahana, tei iāʻu anei te torona o te parautiʻa. E aha noa tātou, te mau feiā o tei tiʻaturi iāna, o tei nā roto iāna. Mea rahi roa, Ietu te parau ʻo te tiʻafaʻahouraʻa, ʻo te ʻēʻa, ʻo te ʻūputa, ʻo te pane ora, ʻo te pape ora. Tae ra tātou, pē haere tātou i niʻa i terā, e pāpū ia tātou i te parau mea faʻahiti, mea pauroa atoʻa ra i te horo. Tā tātou teie nei, te faʻaotiraʻa, e ʻoia rave i teie mahana, e aha anaʻe, e aha anaʻe, terā mahana, e rave tātou i te maʻitiraʻa, te faʻaotiraʻa. ʻĀpeʻe na ia Ietu, riro tātou mai ia Ietu ra te huru, mai teie taime, hoʻi mai ia tō tātou Fatu Ietu Metia. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua herehia, terā, ʻua faʻaoti te Atua i te tahi torona nō tātou. ʻIa parahi tāmau rā tātou i roto i tōna rima, e i roto i tāna arataʻiraʻa. E ʻere te mea ʻōhie, nō te mea e ʻaroraʻa. Teie oraraʻa tā tātou e ora nei, e oraraʻa ʻaroraʻa. ʻAita tātou e ora nei mā te parau ē, maitaʻi te mau mea atoʻa. Maitaʻi mai te peu e parahi tātou i roto iāna, nō te mea nāna te ʻaroraʻa, terā ia tā tātou tumu parau nō te hepetoma, nā te Atua e ʻaro nō tātou. Māuruuru maitaʻi e hoa here mā, ʻia maitaʻi roa ʻoutou i te roaraʻa o teie mahana, nō te mea, terā te hinaʻaro o te Atua, ʻia parahi tāmau tātou i roto iāna. Tē faʻaoti ra tātou nā roto i te tahi pure, e tē pure nei au. Māuruuru maitaʻi e tō mātou Metua mana hope i te ao ra, nō tō ʻoe maitaʻi, nō te mea te haʻavāraʻa tā ʻoe e haʻavā nei, haʻavāraʻa parautiʻa. ʻAita e, ʻaore roa e mea e nehenehe e faʻaauhia i te mau faʻanahoraʻa atoʻa tā ʻoe e faʻanaho nei. E ʻia faʻaoti ʻoe i te reira mea e tupu, e tupu mau ā. ʻUa faʻaoti atoʻa ʻoe, ʻua haʻapāpū ʻoe ia mātou ē, mai roto mai i te mau pāpaʻiraʻa atoʻa e vai nei i roto i te parau tiʻa nā ʻoe. E ʻia tae i te hōʻē tau tā mātou e tiʻaturi nei, teie taua tau ra, e fā mai tō mātou Faʻaora. Mai tā Pauro e parau ra ē, ʻua mau iāʻu te torona o te ora, i te mauraʻa i te parautiʻa. Tauturu ia mātou, i te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai nei, te feiā atoʻa e mātaʻitaʻi mai nei, ʻia nehenehe mātou ʻāmui, ʻia parahi i te roaraʻa o teie mahana, i roto i te reira manaʻo ē, ʻua mau, ʻua roaʻa ia mātou te torona o te ora. E nehenehe atu ai mātou i te parau atu iā ʻoe, tō mātou Faʻaora ʻo Ietu ē, māuruuru nō teie mau maitaʻi tā ʻoe i hono mai nō mātou. Nō reira haʻamaitaʻi mai tō metua herehia, tae noa atu iāʻu iho nei, i te taeaʻe Mauna, i te tāmauraʻa i te faʻanahoraʻa, i teie faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe mātou pāʻatoʻa ʻia faʻaroʻo i te parau nā ʻoe ra. E i roto i taua manaʻo ra mātou e tāparu atu ai te mau maitaʻi, i roto i te iʻoa mana hope o tō mātou Faʻaora ʻo Ietu. ʻĀmene.